Fàilte oirbh gu bhidio eile bho Chomann Eachdraidh Sgìre a' Bhac. An-diugh, tha sinne a' comharrachadh gu bheil am baile anns na rugadh 's na thogadh mi fhìn, Col Uarach, 100 bliadhna a dh'aois. 100 bliadhna bho chaidh a chlàradh gu h-oifigeil mar bhaile. Tha mi fhìn is tè nach eil buileach cho aosta rium fhìn a' dol timcheall cuairt a' bhaile, cuimhneachain air na h-ainmean agus na h-àitichean air an robh sinn eòlach nuair a bha sinn a' fàs suas. Cuimhneachain 's dòcha a bhios fhios agaibhse orra cuideachd, ainmean a bhios fhios agaibh orra, ach son na ginealaichean a tha ri tighinn, gum bi co-dhiù clàradh ann dhiubh. Nise, gu h-annasach an-diugh, Màiread, bha mi a' dol a ràdh, 's e Màiread, 's e Màiread Dhòmhnaill Piugh a bhiodh againn ort, ach 's e Màiread Cheinidh Gionn a bh' againn ort agus mar sin air adhart, ach co-dhiù, a Mhàiread, shuas an siud a rugadh 's a thogadh tusa. Tha e annasach far a bheil sinn an seo. Seo far a bheil Col Uarach a' tòiseachadh. Tòiseachadh, seadh. Tha, taobh an abhainn, Abhainn Chuil. Chan e sin a' chrìoch eadar an dà bhaile idir ge-tà. Càit a bheil a' chrìoch? A' chrìoch anns a' Ghàrradh Tarsainn, agus 's dòcha gum faic sinn e a dh'aithghearr, nuair a thèid sinn suas an sin. A' chrìoch eadar an dà bhaile. An seo an-dràsta, an Gleann, Abhainn Chuil, a' Ghil, an t-Sràid Àrd, chan fhaic sinn an t-Sràid Ìosal, na Taighean Geala shuas an siud, sin taighean an tac a bh' ann, agus sinn an seo ann am Brùnis. Brùnis, tha, nuair a bha mise beag, cha robh càil an seo, cha robh feansa no càil an seo. An aon rud a bh' ann an seo, air an làrach far a bheil sinn an-dràsta, bha seada dhubh a' Pheel, far am biodh e a' cumail linn, agus bhiodh iad gan reic, 's bha bàta aig a' Pheel ann an Steòrnabhagh. Agus gu h-annasach 's gu h-iongantach, bha seada an seo, seada dhubh Nissen. Agus bha m' athair ag obair air beart an seo, e fhèin agus Briogaisean 's Iain a' Lalidh. Bha iad air a bhith ag obair air beartan ann an Steòrnabhagh, thàinig iad a-nuas an seo 's bha iad ann dhà na thrì bhliadhnaichean, 's an uair sin thug iad na beartan dhachaigh. M' athair gun taigh againn fhìn agus Iain a' Lalidh gun taigh aige fhèin. 'S tha cuimhne agam m' athair a bhith toirt a' bheairt dhachaigh na pìosan, an cùl bhan a' Phope. Morris Commercial a bh' aig a' Phope. Eil cuimhn' agad? Ò, cuimhne agam air a' bhan sin, bhan a' Phope, aha, cuimhne agam air sin. Seo Brùnis ge-tà. 'S e, 's e pàirc a bha seo, pàirc a bha san tac, Pàirc Bhrùnis. Agus bha pàircean air feadh a' bhaile, bha pàirc mhòr uaine an sin, 's e sin an Leathad Uaine. Agus bha pàircean eile ann, Pàirc a' Chonais, sin na lotaichean a th' ann an-diugh, a' tighinn a-nuas bhon t-Sràid Àrd. Agus Pàirc an Loch, sìos bhon lot agad fhèin an sin. Is Pàirc a' Mhachair. Agus bha cuideachd, bha shuas an sin, eadar Taigh Gone agus Taigh Thàisiadar, bha Druim Fraoich agus an Druim Loisg. Tha mi a' smaoineachadh, an Druim Loisg, gun deach sgrathan a thoirt às a sin airson 's dòcha gàrraidhean crìche a thogail agus gu h-àraid an Gàrradh Tarsainn. Bha Taigh Gone, bha e an sin leis fhèin. Chan eil fhios a'm a bheil cuimhne agads' air. 'S e, chan e drochaid cheart a bh' ann, 's e dìreach drochaid fhiodh a bh' ann nuair a bha mis' òg, agus mar sin bha iad a' dol air adhart. Tha cuimhne agam cuideachd, tha staran an sin, bhiodh Seonaidh Iain Alasdair a' tighinn à Col gu Taigh Phòisean. Nach e Seonaidh Iain Alasdair, nach e piuthar dha a bh' ann am bean Phòisean? 'S bhiodh e a' tighinn tarsainn an sin air a shocair, air a shocair, air a shocair gu math tric. An uair sin ge-tà, mus fhàg sinn seo, Abhainn Chuil an seo. Nise, chan fhaic sinn à seo e, seo far an robh am Port. Port Chuil, 's e. Eathar a' Pheel. 'S bhiodh eathar a' Pheel a' dol a-mach à sin, 's bhiodh mo sheanair ag obair dhan a' Pheel, bhiodh e ag iasgach dha, nuair a dh'fhàs e na bu shine, 's bhiodh iad a' dol a-mach, 's bhiodh, och, bhiodh mo mhàthair cho iomagaineach, nam biodh droch aimsir ann, gun tigeadh e dhachaigh sàbhailte. Cha robh sinne, cha robh sinne a' tuigsinn sin nuair a bha sinn òg, ach tuigidh mi an-diugh e, nuair a bhios e stoirmeil. Tha cuimhne agamsa, nuair a bha sinn beag, bhiodh sinn a' dol sìos gun a' phort an sin, nuair a bhiodh eathar a' Pheel a' tighinn a-steach. Tha cuimhne agam fhathast fiù 's an fheadhainn a bh' oirre, bha Aonghas Piugh ann, bràthair do sheanair. Bha, bha. Bha Brus oirre. Bha. Bha Pìers oirre. Ò, bha. Bha an Glog oirre aig amannan. Ò, bha, bha an Glog. Agus tha mi a' feuchainn ri cuimhneachadh an robh duine eile oirre. Muinntir, mac a' Chogaidh a bh' anns a' Ghlog, agus tha cuimhne agam cuideachd, bheireadh iad dhuinn cnòdanan. Chan fhaigheadh iad reic air cnòdanan. Cha robh fhios againn dè dhèanadh sinn le cnòdan, oir bha gathan orra. Bha, bha iad cho duilich grèim a chumail orra. Is tha cuimhne agamsa turas cuideachd, shuas an siud, chì sinn a-rithist, aig na Taighean Geala, tha, cha d' fhuair iad catch uamhasach mòr idir. Agus chuir iad a h-uile càil a bh' ann, is chuir iad ann, roinn iad a-mach mar sin e, 's dh'fheumadh cuideigin a dhruim a thionndadh. Cò dha tha an tè ud? Tha dhan fhear seo. Cò dha tha an tè ud? Mar sin a bha iad a' roinn a-mach, dìreach bha iad gan toirt dhachaigh leotha seach nach robh gu leòr ann a reiceadh iad. Ò seadh, bha sin math. Siuthad, am biodh? Ò, bhiodh, bhiodh, bhiodh. Cò còmhla ris? Leam fhìn. Bha lìon bheag agam, 's bhithinn ga cur a-mach an sin. Agus bhithinn a' faighinn tòrr, tòrr rudan, ach cha bhithinn a' faighinn bradan idir. Bhithinn a' faighinn leòbagan 's crùbagan 's rudan mar sin. Ach bhithinn ga cur a-mach an sin. Agus tha, ach dh'fhalbh na poilis leatha. An do dh'fhalbh? Dh'fhalbh. Ach tha cuimhne agamsa, 's ann a bhiodh iad a' dol a-mach an seo ge-tà, le lìon air gach taobh dhan abhainn. Bhiodh, agus bhiodh mo sheanair uairean, bhiodh e a' diogladh na bradain. Ò, sure. Bhiodh e a' faighinn bradan uairean, tha linne thall an sin anns a' Ghil, dìreach shìos bhon a' ghàrradh an sin. Agus tha linne mhòr an sin, 's bhiodh e uairean gan diogladh, 's ghabhadh e grèim orra, 's gheibheadh e am bradan. Nise, chan eil fhios agam ciamar a bha e a' dèanamh sin, ach bha sgil sònraichte acasan agus b' urrainn dhaibh sin a dhèanamh. Nise, do dhaoine a tha ag èisteachd, bidh iad a' cantainn riutha fhèin, nach e Gàidhlig aig na daoine ud a tha truagh, ach tha mi fhìn 's tu fhèin an seo gu h-urramach ag ràdh brodan, chan e bradan. À, tha sinn bhon a' Bhac. Sinn bhon a' Bhac, sgìre a' Bhac. Agus tha sin an dual-chainnt againn. Agus Thèid sinn suas a-nis an seo, 's gheibh sinn sealladh, 's dòcha nas fheàrr, dhan a' bhaile. Seo far a bheil am baile a' tòiseachadh, bhon a' cheann seo dheth, 's thèid sinn suas an seo. Seo sinn a-nis aig na Taighean Geala. Bha na togalaichean seo, bha iad mar phàirt dhen tac. Taigh Aonghais Piugh, an taigh buidhe a tha thall an sin, agus Taigh Dhòmhnaill Tholstaidh, an taigh geal, agus bha taigh, Galt. Taigh Galt, sin taigh an tac, Coll Farm House a bhiodh aca air às a' Bheurla, agus 's e sin an t-ainm a bh' os cionn an dorais co-dhiù. Agus taigh Choinnich Tomaisean. Agus taigh Choinnich Tomaisean air cùlaibh sin a-rithist. Tha cuimhn' a'm fhìn air sin fhathast, a bhith a' dol ann nuair a bha mi beag. A bheil cuimhn' agad-sa? Ò, tha, cuimhn' a'm-sa, tha cuimhn' a'm-sa Coinneach Tomaisean a bhith anns an taigh. Tha, tha cuimhn' a'm. Agus chaidh an taigh sin a leagail an uair sin, agus chiallaich sin gun robh barrachd rùm aca a dhol a-steach chun a' chùil aig taigh an tac, agus bidh fhios agad, taigh an tac cuideachd, Galt, tha fhios againn, 's e Galt fear dhan an fheadhainn a bha an sàs ann a bhith a' sabaist airson. Airson a' bhaile. Airson a' bhaile a stèidheachadh, agus bha, nach robh seada shìos an sin aig mac Galt, an Ceatharnach, son bliadhnaichean. 'S ann aige a bha a' bhùth phàipeir ann an Steòrnabhagh son iomadach bliadhna. 'S dè bha iad a' dèanamh anns an t-seada sin? Chan eil fhios agam. An e seada-bheairte a bh' ann, no rud? Chan eil fhios agam an robh beairt innte, ach bha iad a' stòradh rudan, chan eil fhios agam dè bha iad a' dèanamh leatha idir, ach bha Seada a' Cheatharnaich ann cuideachd, agus tha e annasach nuair a chì thu na taighean seo timcheall oirnn an-diugh. Bheil cuimhn' agad nuair a bha faing an sin? Tha cuimhn' a'm a bha faing an sin, tha cuimhn' a'm nuair a bha sibh òg, bhiodh na balaich a' cluiche, bhiodh iad a' cluiche cricket agus rudan mar sin, a bhiodh iad a' feitheamh ris a' bhus. Bha geama againne, bha sinn a' cluiche sin cuideachd, bhiodh sinn a' dèanamh trì tuill an sin thall, agus bhiodh sinn a' faighinn oileagan cruinn bhon an tràigh. 'S e taighean a bh' againn air, agus bhiodh, tha mi a' smaoineachadh, dà oileag agad, agus bhiodh tu a' feuchainn ri fhaighinn dhan a' chiad toll, agus nam faigheadh tu ann, glè mhath, ach an uair sin, nam b' e tusa a bhiodh a' tighinn às dèidh sin, agus tha, nach biodh tu cinnteach am faigheadh tu dhan an toll, bha thu a' tilgeil a' chlach, 's nam buaileadh tu a' chlach eile, bha thu a' faighinn shot eile. So bha thu a' smaoineachadh stad a' bhaile sin a chur. Agus cha robh a' chlann-nighean a' dèanamh siud ann, an robh? Cha creid mise gu robh, bhiodh sinn a' coimhead nam balaich a bhiodh a' dèanamh rudan mar sin, bhiodh sinn dìreach nar seasamh gur coimhead a' cluiche cricket agus na taighean a bha sin. Ach cha bhiodh a' chlann-nighean ga dhèanamh idir. Nise, bha faing eile shuas ann an seo, às a' chòrnair a tha sin, air an làmh cheàrr dhan an rathad, shuas ri taobh Lot Aonghais Piugh. Ach 's e faing cloiche a bha sin, agus bha diofar fhaingean aca a bha iad a' cumail aig diofar àm dhan a' bhliadhna. Bha an fhaing ud ann, 's bha an fhaing ud ann. Tha an tè an-diugh a-muigh taobh taigh Chaluim Dan a' Pheel ann. Ach bha cuideachd far a bheil an doca an-diugh, bha sin far an robh an fhaing cheart, 's na làithean a dh'fhalbh cuideachd. Tha cuimhne a'm a' dol dhan fhaing, agus bhiodh iad a' cur aodach spaideil oirnn cuideachd. Chan eil fhios carson, bhiodh sinn a' tighinn dhachaigh, bha sinn làn cac chaorach. Agus bhiodh mo mhàthair a' cur socks geal orm agus sandals agus riobanan brèagha. So bhiodh daoine a' tighinn à sgìrean eile, daoine a' tighinn à Barabhas agus an taobh siar a' lorg nan caoraich aca. 'S dh'fheumadh sinn a bhith spaideil gus am faiceadh srainnsearan sinn, gun robh sinn glan, spaideil. Chan eil fhios carson. Bha Dòmhnall Ruairidh à Lacasdal an sin, bhiodh e a' tighinn a-null, bha e pòsta aig first cousin dha mo mhàthair, Peigi Dhòmhnaill Glaididh, agus bhiodh e a' tighinn gu copan teatha nuair a bhiodh e aig an fhaing an sin. Agus bha iad a' cumail an càirdeas sin bliadhnaichean. Bhiodh daoine a' tighinn a-nall a Chol cuideachd a bha càirdeach dhuinne. Cha robh iad càirdeach dhuinn, ach bha sinn a' smaoineachadh gun robh iad càirdeach dhuinn, a chionn 's gun robh iad a' cumail an càirdeas a bha sin. Seo a-nis, seo a-nis an Loch a Tuath. An tràigh. Am biodh tusa a' snàmh air an tràigh nuair a bha thu beag? Cha bhitheadh. Cha do dh'ionnsaich mise snàmh gun tàinig an swimming pool dhan Nicolson. Agus cha bhiodh iad gar cumail bhon an tràigh idir, ach bha sinn a' tuigs' gun robh e cunnartach. Agus saoilidh mi 's dòcha nach eil clann an latha an-diugh cho streetwise mar a bha sinn, a bha sinn ag èirigh suas. Bha iad a' leigeil leinn a bhith a' falbh air feadh an àite, air feadh a' mhachair, chun an tràigh 's a-mach chun a' mhòinteach. Cha robh, fhios agad, cha robh ar pàrantan còmhla rinn idir. Bhiodh sinn dìreach a' falbh leinn fhìn. Nis, nuair a choimheadas sinn suas an seo, tha sinn a' faicinn an abhainn eile, Abhainn Aonghais. Bha i sin math son na bric, bhiodh sinn a' faighinn bric an sin, nuair a bha sinn beag. Bha sinn a' dol faisg oirre. Muigh aig an lùib a tha sin, bhiodh sinn a' dol a-mach an sin gu math tric. Agus Gearraidh Ghuirm a-nis shuas an sin, agus annasach, ma choimheadas tu ri Gearraidh Ghuirm, chì thu mar gum biodh, mar a bha pàirc an sin cuideachd. Càite? Och, an sin far a bheil na lotaichean sin, an sin, tha mi a' creidsinn gur e sin an gearradh gorm air a bheil Cnoc a' Ghearraidh Ghuirm ainmichte. An dùil nach e? Agus Aonghas cuideachd, tha coltach gu robh taigh shìos an sin, Abhainn Aonghais, agus gur e Aonghas an duine bha a' fuireach ann. Ò, seadh, seadh. Tha iad ag ràdh sin co-dhiù. Nise, bha sinn gu math moiteil às cuideachd gur ann againn a bha a' phids. Agus chan, chan e pitch ach pids. Pids, agus 's e bodaich a' bhaile a thug am pids sin dhan an sgìre, nach e? Seadh, seadh. Airson a bhith ga chleachdadh son a' football, am pids. Annasach a choimheadas sinn an-diugh, fhios agad, chì thu man a tha a chuile càil sin air a chur air dòigh. Ach nuair a bha sinne beag, 's bhiodh iad a' cluich, bhiodh Am Bac a' cluich an sin, thall às na bacannan, far a bheil na caravans sin. Cuimhn' air na bacannan? Ò, na bacannan, tha, tha cuimhn' sin far am biodh na balaich a' cur dhiubh 's a' cur orra an cuid aodaich. Ò, an ann? Is thachair mi ri fear aca sa bhaile an-dè, is bha sinn a' cuimhneachadh air. An-diugh, tha trèanaig a' faighinn fad na bliadhna. Aig an àm sin, bha iad an sin, 's bhiodh fag a' dol timcheall eatarra. Ò, mo chreach. Agus an trèanaig, ma bha i fuar, bhiodh leth-bhotal, todaidh bheag mus deidheadh iad a chluich. Ò, cha robh càil a dh'fhios a'm air sin, bhithinn-sa a' faicinn orainsearan. Sin uireas a bha mise a' faicinn, gum biodh iad a' faighinn orainsearan aig half-time. Ach bhiodh sinn, a chuile triop a bhiodh geama air, chluinneadh tu e a' tòiseachadh co-dhiù, bhiodh sinn a' ruith sìos bhon t-Sràid Àrd, sìos chun a' phids, agus bha bacannan mòr timcheall air a' phids cuideachd. Bhiodh sinn a' cluich annta, bha iad gu math àrd, ach dh'fhalbh sin nuair a chuir iad an rathad ùr an sàs. Well, tha cuimhne agamsa cuideachd, tha loch an sin an-dràsta, agus tha cuimhn' a'm e a' tighinn thairis aon uair, 's ghlac e an t-uabhas de chaoraich a' bhaile ann. Agus anns na ginealaichean a tha ri thighinn, lorgaidh cuideigin tòrr chlosaich chaorach shìos an sin. Chaidh tòrr uain a bhàthadh is chaidh an tiodhlacadh an sin, às a' ghainmheach. Ò, sin duilich. Ach tha a' mhachair air atharrachadh gu mòr. Chan eil i cho brèagha 's a b' àbhaist i. Seo sinn a-nis aig Na Trì Gheataichean, a Choinnich. Chan eil cuimhn' agams' air geataichean a bhith ann idir. A bheil aigheadsa? Cha robh geataichean ann nuair a bha sinn ann, agus cuideachd, tha sinn a' faicinn ann an-seo an rathad tha seo gu math corrach an-dràsta, ach nuair a bha mise òg cha robh leithid de rud ri seo ann. Cha robh. Tha cuimhne agamsa nuair a chaidh rathad teàrr a dhèanamh ann an-seo. Tha 's agamsa. Agus tha mi a' smaoineachdainn gum biodh e timcheall air 58 no mar sin, no mun àm a tha sin. Agus dè as coireach, aon de na h-adhbharan gu bheil cuimhne agam air? Tha, aig an àm sin cha bhiodh iad dheth là Christmas ann. Ò, cha bhitheadh. Agus tha cuimhn' agam a bhith a' dol a-mach 's na bodaich a' faighneachd dhomh dè fhuair mi bho Santa Claus. Tha cuimhne agamsa airson bhithinn a' leantainn na daoine a bha sin, a bha ag obair air an rathad. Bha. Agus bhiodh iad a' toirt cèic thugam, à Steòrnabhagh, airson tea-break, mar gum bithinn ag obair còmhla riutha. Mac a' Ghiodain. Tha cuimhne agam. Ò, tha, tha. 'S bhiodh iad a' toirt dhomh cèic le cream-buns is rudan mar sin, rudan fancy à Steòrnabhagh, 's bhithinn a' falbh còmhla riutha, 's bhithinn a' tighinn dhachaigh leis na frocaichean brèagha a-rithist, bhithinn a' tighinn dhachaigh làn teàrr. Bhitheadh. Dh'fheumadh mo mhàthair an sadail às. Cha b' urrainn dhi an cumail. Bha làn teàrr. Ach nuair a chanas sinne ri ginealach an là an-diugh, haoidh, rugadh mise, thogadh mi ann an-seo. Tha cuimhn' agamsa nuair a thàinig am bùrn an seo. Tha cuimhn' agam, 's e an tobar a bh' againn. A' dol dhan tobar, och, abair gu robh thu mòr nuair a leigeadh iad dhut a dhol dhan tobar. Ach tha làn chuimhn' agamsa nuair a thàinig am bùrn dhan a' bhaile. Tha mi a' smaoineachadh deireadh 56, toiseach 57, so, Chan eil cuimhn' agams' air sin. Bhàsaich mo sheanair ann an December 56, 's tha cuimhn' agam, bha iad ag obair air a' bhùrn ann an seo aig an àm a tha sin. So, 's ann an 56 a rugadh mise. Ann. Ò, uill, sin, thàinig tòrr dhan an àit' a-rèist. Thàinig piseach mòr air an àite bhon uair sin. Seo Lot Gionn, Lot a Gheab, Lot Phòisean ann an-seo, agus tha pàirt dhen a' ghàrradh ann an-siud fhathast, a bh' air na pàircean, agus nuair a bha sinne beag, bha gàrradh ann an-seo, right a-mach an rathad. Bha. Seo a-nise an t-sràid ìosal. Bha thusa am measg na toffs air an t-sràid àrd. Toffs! Bha, agus cha robh feansaichean ann an uair sin, nuair a bha mise beag, agus bhiodh sinn a' coiseachd, bhiodh sinn a' coiseachd a-nuas tarsainn air na lotaichean chun na trì gheataichean. Bha e cho furast', ach nuair a thàinig na feansaichean bha aighead ri coiseachd timcheall agus cha robh e cho goireasach. Cha robh na drainichean a tha seo ann a bharrachd. Ach àraid nuair a thòisicheas tu a' bruidhinn air rudan mar sin, rudan air a bheil cuimhn' agam. Tha cuimhn' agam fhathast air aon de na taighean-aire, nuair a bhàsaich do sheanmhair. 'S e teoba na balaich òg an uair sin, bhiodh tu a' falbh timcheall nan taighean a' cruinneachadh shèithrichean. Ò, bhitheadh. Agus bhiodh cailc aighead 's bhiodh tu a' cur number air bonn na sèithrichean gus nach deidheadh na sèithrichean air ais dhan an taigh cheàrr. Ach an uair, seo na Trì Gheataichean ceart gu leòr ma-thà, agus bha do sheanair fhèin mar a bha mo sheanair-sa air feadhainn dhan fheadhainn a thàinig dhan a' bhaile seo an toiseach. Bha, bha. Agus chaidh sinn seachad air a' charragh-cuimhne aig ceann an rathaid an sin, a chuir sinn suas mar chuimhneachan air na daoine sin, ach rud a bha annasach mu dheidhinn, nuair a bha sinne a' fàs suas, cha chuala mis' iad a-riamh a' bruidhinn mu dheidhinn. An cuala tusa? Ò, bhiodh mo sheanair uairean a' bruidhinn mu dheidhinn, a chionn 's gum biodh sinn ga cheasnachadh mu dheidhinn. Ach cha thòisicheadh e fhèin a' bruidhinn air ach dìreach ma chuireadh sinn ceist air mu dheidhinn. Cha robh, cha robh iad a' dèanamh tòrr bruidhinn mu dheidhinn idir. Càit an robh do sheanair-sa a' fuireach mus tàinig e a Chol Uarach? Bha, thall an Col, aig 55, 55 Coll. 'S ann leam fhìn a tha an lot sin an-diugh. Thall, Lot Noah a chanas iad ris, ach 's e Lot Aonghais Bhig. Is bha mo sheanair-sa, 's Ailig an t-Siaraich 's dha na thrì aca, bha iad a-muigh, taobh a-muigh air a' mhòintich, taobh a-muigh Cheann a-Muigh Chuil an sin. 'S e taighean-dubha a bh' aca ann. Chan eil ach beagan bhliadhnaichean bho thug Etta Anne mise a-mach an sin. Bha i a' sealltainn dhomh càit an robh làrach taigh-dubh mo sheanar an sin, mus tàinig iad a-nuas a Chol Uarach an seo. Agus bha iad air oir a' bhaile, air iomall a' bhaile. Ò, a-muigh air cùl a' bhaile. Cha robh lotaichean aca ann. Cha bhiodh unnta ach squatters, 's rudan mar sin. Ò, 's e, 's e. Na daoine, as dèidh a' chogaidh agus an rud a chaidh a ghealltainn, agus na chaill iad de chàirdean agus eile agus, co-dhiù, thàinig iad an seo an uair sin, thòisich iad a' raidadh ann an 1919, agus tha sinn a' clàradh seo an-dràsta mar chuimhneachan gu bheil 100 bliadhna bho an-dràsta. Tha e fada, fada, ach chan eil e fada idir ann an dòigh. Chan eil, ann an dòigh. Chan eil. Agus roinn iad a-mach an tac nan lotaichean mar a tha sinn a' faicinn an-diugh. Ach tha clann nan daoine sin agus na h-oghaichean aca agus na h-iar-oghaichean air togail taighean air na lotaichean bhon uair sin. Tha tòrr togalaichean ùra air na lotaichean an-diugh. Nise, an rathad a-steach an sin. Uill, na mo chuimhne-sa a-rithist, bha e mar rathad mòintich. Bha. Ò, bha. Bha son greis mhòr. Cha deach a thearradh nuair a chaidh a' chòrr dhan a' bhaile a thearradh idir, cha chreid mi. Tha sin gar toirt a-steach, bha, thog Iain Shreachain an sin, ach bha taigh aig a' Chuibhlear an sin. Bha, tha cuimhn' agam. Agus an uair sin shuas aig a' mhullach, bha Taigh Gone. Taigh Gone, leis fhèin ann an shin. Dòmhnall Gone, a bha pòsta aig piuthar mo sheanmhar. Bha. Agus bha e air an iomall ann an-sin, a-muigh leis fhèin ach ann an àite brèagha, sealladh brèagha a-nall chun an tràigh. Seo sinn a-nis os cionn Gil Thàisiadar, far am bithinn a' cluich nuair a bha mi òg agus a' cur seachad iomadach latha, gu h-àraid Là na Sàbaid, bhiodh sinn shìos an seo a' falach. Chan fhaiceadh duine sinn. Chan fhaodadh sibhse sin a dhèanamh air an t-sràid ìosal ann. Tut, tut. Chan fhaodadh. Dh'fhaodadh sinne a dhol a-mach chun a' mhòintich ach chan fhaodadh chun an tràigh. Bha sinne air falach shìos an seo. 'S e gil àlainn a tha seo. Chan eil i, 's dòcha, brèagha an-dràsta bhon a tha i gu math donn, ach tha i làn raineach, is bhiodh sinne a' cluich anns an raineach, agus dè bhiodh againn air anns a' Bheurla? The Valley of Dreams, rudan àraid mar sin. Seadh. Ò, bha, bha i brèagha, agus tha leas innt', Leas Bial na Gile. 'S dòcha gum faic thu an làrach aice ann an shin. Ach tha i nas brèagha as t-samhradh, tha i uaine. Dè bha san leas? Uill, bhiodh iad a' cur rudan innte, muinntir an tac, bhiodh iad a' cur rudan innte, agus bhiodh iad ag ràdh gum biodh iad a' cur tombaca innte, chan eil fhios a'm a bheil sin fìor no nach eil. Ach chì thu seileastair a' fàs innte cuideachd fhathast. Nach robh taigh a-muigh an seo cuideachd? Tha, tha taigh. Bha seann taigh shuas an sin, chì thu làrach aige fhathast. Agus chì thu làrach na feannagan cuideachd, ma choimheadas tu ann an shin, chì thu bonn na feannagan. Nach iad a bha sin faisg air oir a' ghil. Agus 's e Taigh Thàisiadar a th' air. Bheil càil a bheachd againn cò bh' ann an Taigh Thàisiadar? O, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cho aosta gur, tha an t-ainm a' sealltainn dhuinn gur ann bho na Lochlannaich a thàinig an t-ainm Thàisiadar, hár sætr, hár, high above. Agus 's e Gil Thàisiadar a bhios againn air seo uaireannan, ach 's e Gleann nan Caorach a th' oirre cuideachd. Anns na mapaichean, ach cha tug sinne riamh Gleann nan Caorach oirre, ach dìreach Gil Thàisiadar. Ach 's e togalach gu math mòr a bh' ann, agus chanadh tu gur e steading 's dòcha a bh' ann. Agus tha e gu math mòr, chì thu làrach aige gu math soilleir fhathast, ma choimheadas tu ris na mapaichean. Rud a tha inntinneach mu dheidhinn seo cuideachd ge-tà, tha a' ghil a' dol tro na lotaichean, na lotaichean an taobh seo, tha iad fhathast a' leantainn air an taobh eile, nach eil? Cha chreid mi gu bheil, a Choinnich, ach aon lot, aon lot ann, air an taobh sin. 'S e lot Nèill Chaluim Dhuirl air an taobh sin. Ach a' tighinn gu crìoch far a bheil am fence an sin thall. Agus an uair sin 's e, tha common grazing ann. Agus bhiodh sinn a' cluich shìos an sin far a bheil rubha beag an sin thall. Bhiodh sinn a' cluich an sin cho tric, agus sin cùl an lot againne. O, 's e, tha cuimhne agam. Is cùl Lot an Stal an sin. O, bha sinn a' cur seachad tòrr ùine sin. Bha sinn uaireannan, tentaichean sìos, bha sinn a' campachadh ann. Ach tha e duilich faighinn sìos chun a' ghil an-diugh, oir tha na lotaichean, cùl nan taighean, tha iad làn còinneach an-diugh, so tha e duilich faighinn sìos chun a' ghil. Co-dhiù, a' ghil, falaichte air a' mhòr-chuid an-diugh, ach an sin, làn cuimhneachain dhut fhèin air làithean d' òige, sibhse air an t-sràid àrd, co-dhiù. Is nach lean sinn oirnn a-nis, nach fhaigh sinn sealladh, gheibh sinn sealladh math dhan a' chòrr dhan a' bhaile bhon an t-sràid àrd. Gheibh, gu dearbha fhèin. Agus chì sinn pàirtean dhan a' bhaile à seo cuideachd, sealladh glè mhath ann dhan an Leathad Uaine, mar a bha mi ag ràdh, a' phàirc an sin, sìos bho Taigh Mhòilidh. Taigh Choinnich Tomaisean, Taigh a' Gheab, Taigh Ghionn. Seo, tha sinn air call na h-ainmean aca a-nis. Tha sinn air a dhol dhan ath ghinealach. Tha. Chan e lot, chan e Lot Mhòilidh a th' ann ach Lot Chingidh. 'S e, 's e. Tha sinn a' dol sìos tro na ginealaichean. Tha. Agus mar a chì sinn a-muigh an seo a-rithist, Lot a' Pheel. Tha a-nis trì, ann am bliadhna eile bidh taighean aig trì ginealaichean air an lot. Air an aon lot, bidh. Bidh, nach ann mar sin a tha, mar sin a tha an saoghal. Well, nach math gur ann mar sin a tha. Nach math gur ann. Seo sinn ann am meadhan leathaid. Leathad a' Pheel a chanadh sinne ris a-riamh, oir shuas an seo bha seann taigh a' Pheel. Agus an seo an-diugh, tha ginealach a' Pheel an seo. Tha Calum Dan a' Pheel shìos an siud. Tha Norman aig Calum Dan an seo. Tha Jamie, mac Norman, a' togail taigh an sin. Rud nach do chuimhnich mi, a Mhargaret, cuideachd. Rathad mòr, 's e Rathad an Rìgh a bh' againn. Rathad an Rìgh, 's e, Rathad an Rìgh. Nis, ge bith carson Rathad an Rìgh, chan eil fhios agam. Bheil fhios agad-sa? Creids' gun robh e air a phàigheadh leis an riaghaltas. Dh'fhaodadh e a bhith. Nis a-rithist, nuair a bha sinn a' fàs suas an seo, cha robh rathad ceart an seo idir. Cha robh. Ach tha cuimhne agam air aon stòiridh, nuair a bha sinn crosta, nuair a bha sinn òg. Bha fear air an t-sràid àrd agus tha mi a' smaoineachadh àm na Bliadhn' Ùire, bhiodh e a' glasadh a' gheata, bhiodh e a' cur uèir. Thug sinne leinn plyers a ghearradh an uèir. Thog sinn an geata agus dh'fhidir e sinn, 's dh'fheuch e às ar dèidh. 'S ghabh sinne a-mach mar an Fhear Mhillidh, sìos an seo, ach gu mì-fhortanach, bha slide againn air an leathad. Ràinig sinn sìos, 's an ath rud, torch sìos Lot Chaluim Dhoilidh an seo. Agus, o. An e Seumas Rancain? Chan e, chan e, chan e, Brus Thòthaid. Brus, aye. O, bhiodh sinn a' dèanamh sin aig àm na Bliadhn' Ùire. Chan eil fhios agam an robh iad ga dhèanamh anns a h-uile baile, ach. Bhiodh sinn a' goid snèipean cuideachd. O, bhitheadh. Carson a bhiodh sinn a' goid snèipean? Chan eil fhios agam. Chan e an t-acras a bh' oirnn idir. O, chan e, ach tha mi a' smaoineachadh gur e cleachdadh a bh' ann agus bidh iad ga dhèanamh an àiteachan eile, no bha iad ga dhèanamh an àiteachan eile, thall an taobh siar cuideachd, goid na snèipean. Ach bhiodh sinn a' fàgail na rùsgan aca air an rathad, gus am faiceadh iad gu robh sinn gan goid. Nach sinn a bha gòrach. An seo ge-tà, rathad na mòinteach son an t-sràid àrd an siud. Rathad na mòinteach son an t-sràid ìosal an siud. Nise, bha an fhaing ùr, bha i an seo, tha i ann fhathast. Ach, a-muigh air cùl a' chnuic a tha sin, far a bheil an doc an-diugh, bha an fhaing againne an sin, far am biodh sinn ag obair air caoraich, mar a bhiodh iad a' lomadh 's rudan mar sin, mus deach an fhaing a tha seo. Cha robh càil a dh'fhios a'm air sin. Bha, far a bheil an doc, sin an tè a bha sinne a' cleachdadh, agus seall an seo shìos far a bheil iad a' togail an taigh seo an-dràsta. Bheil cuimhne agad, nuair a bha mise beag, co-dhiù, bha muileann gaoithe an sin. Bha muileann gaoithe, bha, cuimhne a'm air sin. Agus 's e a' phàirc a-muigh sin, 's e Pàirc Inagro a bh' oirre. Ò, 's e, 's e. Cuimhne agad air sin? Tha, 's e sin an t-ainm a thug Calum Dan air an taigh aige, Inagro. Inagro, sin as coireach. Tha. 'S e gróf, 's e allt a th' ann an gróf anns a' chànan Lochlannach. Agus tha allt ann, nach eil? Well, tha an t-allt ann, sin far am biodh sinn a' cluich nuair a bha sinn òg, bhiodh sinn a' dèanamh a h-uile seòrsa, ghlacadh tu sìol èisg ann, 's rudan dhan t-seòrsa sin. Ach a-rithist, bha seo, 's e àite inntinneach a tha seo, bha am Peel, bha e inntinneach e fhèin. Bha. Agus an, Bha e air a bhith ann an Dh'fhalbh e air a' bha, Ò, an e sin mar a bha e fhèin is Ullaigean cho eòlach air a chèile? Tha mi a' creids'. Nise, bha bùth an seo aige. Agus ri mo chuimhne-sa, bha beairtean aige far am b' àbhaist a' bhùth a bhith, agus tha cuimhn' a'm Een a bhith ag obair air a' bheairt, 's chan eil fhios cò bha ag obair air na beairtean eile. 'S bha iad an uair sin a' dèanamh, bha garaids mhòr aca an seo. Bha, 's bhiodh iad a' dèanamh blocaichean cement. Bhitheadh, agus bha làraidhean aca cuideachd. Bha seann làraidh aca shuas an sin, agus bha iad dìreach air a fàgail, 's sin far am biodh sinne a' cur seachad ar làithean nuair a bha sinn òg, mas fhìor a' dràibheadh an làraidh. Bhithinn-sa a' cluich còmhla ri Iain George Sheòrais a' Pheel, bha e mo cho-aois, agus uaireannan bhiodh a' gharaids falamh. Bhiodh iad air falbh le na làraidhean, tha mi creids', agus bhiodh sinne air ar fàgail ann an sin sa gharaids leis a h-uile càil a bha sin, toys, agus gu robh e mìorbhaileach. Ach an latha seo, bha tanca petrol aca, no diesel, no rudeigin a bh' aca airson na làraidhean. Agus dh'fhosgail sinn an tap, 's chan fhaigheadh sinn air a dhùnadh. 'S bha diesel no petrol a' ruith sìos an leathad an seo, gus am faca Maggie Mary e. Fhuair sinn ar mì-thalamh. Bha sinn crosta. Agus bha tanca mhòr bhuidhe shuas an sin cuideachd, làraidh mhòr bhuidhe, 's thòisich sinn ga peantadh uaine. 'S ann a tha e iongantach nach robh mise sa phrìosan. À, uill, cha b' e sibh an ginealach fo dheireadh a bha mar sin idir. Bha am balach agamsa 's am balach aig Norman, bha iad dhan an sin cuideachd. Cha bhiodh fhios againne càit am bitheadh iad. Bha cù againn ris an canadh sinn Bran, agus nam faiceadh sinn an cù bhiodh fios againn càit an robh iad, ach nam bithinn a' dol a thòiseachadh ag innse na sgeulachdan a tha sin. Och, uill, chan eil mi a' smaoineachdainn gun fheàrr dhuinn ann an seo. 'S e bha tighinn na mo chuimhne-sa ach Taigh Dhòmhnaill 'ic Easdar, Taigh Bhrus, Lot a' Chogaidh, Lot Chulpain, mo sheanair, Lot Dharais, Lot Iain Bhig, Lot Ailig an t-Siaraich, Lot Phòisean. Ò, glè mhath. Agus an uair sin Lot Gionn, Lot Iain Bhig, Lot Dhòmhnaill Tholstaidh, Lot Choinnich Tomaisean. Air an t-sràid àrd, bha thu an seo, Lot a' Pheel, Lot Chaluim Dhoilidh, Lot Rancain, Lot Dhòmhnaill Piugh, Lot a' Stal, Lot a' Bhìlich, Lot an Tàillear, Lot Chaluim Bhochain, Lot Bhochain agus Lot Sheonaidh Tos. Agus Lot a' Chuibhleir. Lot a' Chuibhleir agus Lot Iain Shreachain, ged a bha e iomadach bliadhna mus tàinig muinntir a bhuineadh ri Iain Shreachain gu ruige seo. Is an lot a bu mhotha sa bhaile, 's e an lot a bh' aig Dòmhnall Gone, a-staigh an sin far an robh sinn an uair ud. Agus muinntir a' Chogaidh, cha do thog iadsan taigh air an lot idir, ach bhiodh iad ga cleachdadh airson caoraich. A' chuimhne agams' air Lot a' Chogaidh, bha làir aca. Ò, an robh? Bha each aca. 'S chan e each snog, cha robh i snog idir. Bhiodh i a' bìdeadh, bha iad ag ràdh, 's mar sin ghabh sinne feagal bhon each, 's cha bhiodh sinn a' dol faisg. 'S dòcha gu robh iad ag ràdh sin mar a bha iad ag ràdh ris. Bha tobar aig a h-uile taigh an seo. Bha, tha cuimhne a'm far an robh an tobar againn fhìn. Uill, tha tobar Rancain an siud fhathast. Tha, bidh an tè againn ann fhathast cuideachd, anns an lot. Ach bhiodh sinn a' dol dhan an tobar agus tha cuimhn' a'm fhathast, bha tobar mhath aig muinntir Bhrus. Bu chaomh leam nan iarradh iad orm a dhol an sin. Bha thu a' faighinn peile sinc 's bha thu ga leigeil sìos gus an cluinneadh tu brag aige, agus an uair sin ga shlaodadh suas. Agus a bheil cuimhn' agad air na tancaichean mòra a bha shuas an sin aig ceann Lot a' Pheel? Shuas anns an fhraoch, bha tancaichean mòra ann. An ann son bùrn a bha iad, no dè, ach, agus bha leacan mòra cement air am muin. Nach e sin a bha a' mhuileann-gaoith a' dèanamh? Nach ann airson a' bhùrn a bha i? Bha iad cunnartach. Tha mi an dòchas gun do dhùin iad iad. Bhiodh iad a' maoidheadh oirnn gun a dhol faisg oirre, gun fhios nach tuiteadh sinn innte. Uill, sin an t-sràid ìosal, 's tha sinn a-nise a' dol chun a' cheathramh ginealach dha na daoine a thàinig an seo. Chì thu far an robh na pàircean, tè an seo, tè shìos an siud, 's mar a bha thu ag ràdh, a-staigh an rathad. An uair sin an seo shìos, shìos an seo, sin Allt a' Gheòidh. 'S a-muigh an siud, Tobhta Shìthich agus, dè an t-ainm air, Allt a' Gheòidh agus Gleann Fàil. Allt an t-Snìomh. Cha robh duine aige a bheamigeadh a' chlò 's bha sinne, smaoinich nan iarradh tu air leanabh aig 10 bliadhna a dh'aois a-nis beamigeadh clò. Bha e math, eil fhios agad. Bha. Bha sibh ag ionnsachadh tòrr bhon a' sin fhèin, nach robh? Bha. Ò, bha, bha beart an tòrr thaighean. Beart aig a' Phope, 's beart aig Ìomhar a' Bhounce. Bha dà bheart an taigh Sheonaidh Tos. Bha dhà an taigh Chaluim Bhochain mur an robh trì. Bha dhà an taigh Chaluim Bhochain co-dhiù. Bha dhà an taigh Ìomhar a' Bhounce. Tè aig Dolan. Bha. Tè, mar a bha mi ag ràdh, tè a' Chuilithean. 'S e an Cuilithean a b' fhaide bha fighe an seo. Murdigean Ailig, an robh beart aige? 'S ann a thàinig Murdigean dhachaigh à Astràilia cho fad 's as aithne dhomh. Ailig. Bha tè, airson greiseag, an Taigh Noffan, bha tè, bha dhà san taigh againn airson greiseag cuideachd. Bha tè aig Aonghas Dhòmhnaill 'ic Easdar. Bha. Nuair a thàinig mise dhachaigh an toiseach, 's ann ag obair air a' bheart a bha mi. Ò, an ann? Son bha bheart againn fhathast agus, ach bha Aonghas Dhòmhnaill 'ic Easdar. 'S e am pàirt a bu lugha ormsa, duine le druim fada, 's e bhith a' snaidhm. Bha, bha. Bha sinn duilich. Bha Aonghas Dhòmhnaill 'ic Easdar, bha e beag agus bha e fhèin air sgur an uair sin, ach chuirinn fios air. Thigeadh e steach, 's bhiodh e mar seo. Cho luath. Dhèanadh e ann an 40 mionaid an rud gu lèir. Bha e a' còrdadh ris, 's gu dearbh bha e na fhaochadh dhòmhsa. Uill, bha e a' còrdadh ri cuid a dhaoine agus cha robh e a' còrdadh ri feadhainn eile. Ach bhiodh m' athair-sa nis, bhiodh e a' deilbh pàtrain anns an t-seada bheart againn fhìn. Leis na corrain, na bobanan a bhiodh air fhàgail. Ò, seadh! Agus dhèanadh e pàtran, 's bha beart dheilbh aige. Dhèanadh e pàtran, 's dòcha gum biodh trì slat breabadair. Tha fhios agad fhèin dè cho fada 's a tha slat breabadair? Chan eil. 8 troighean, 8 troighean a th' ann an slat breabadair. Chan eil fhios a'm air tòrr mu dheidhinn breabadaireachd. Chan eil, chan eil. Dìreach gum bithinn a' lìonadh na h-iteachain, agus gum biodh na snàithlein a' briseadh 's gum biodh m' athair mì-thoilicht'. bhàtaichean 's a' dèanamh feum dha na pàirtean 's a' fàgail a' chòrr an siud. Chan eil fhios agam a bheil sin ceart no nach eil, ach tha mi a' smaoineachadh gur dòcha gu bheil. Nise, cuideachd, air fhalachd ann an seo cuideachd, bha Geodha a' Mhinisteir ann. Bha. Agus an uair sin, nach robh slag an sin cuideachd far am biodh iad a' cumail choinneamhan? Bha, Slag Bheag na h-Òrduighean, agus b' àbhaist dha craobh bheag a bhith ann, ach chan eil fhios agam dè an stuth a chaidh a chur ann, an e gainmheach no an e dìreach sgudal air choreigin a chaidh a chur ann, bho chionn iomadach bliadhna, agus bhàsaich a' chraobh bheag a bha sin. Ach bhiodh iad a' cruinneachadh an sin, 's dòcha mus robh eaglais ann, agus Slag Bheag nan Òrduighean a bhiodh ac' oirre, shìos anns na bacannan, faisg air an taigh againn fhìn ana-shin. Latha brèagha air choreigin, bidh cuideigin a' cladhach ann a-sin 's thig iad tarsaing air cnàmhan de bhò a bh' againne. Sin far an deach a tiodhlacadh. Tha. Ach a-rithist, sin an cleachdadh a bh' againn leis a' chrodh. Bhiodh tu a' dol sìos gu bonn an lot an sin 's ag èigheachd, trobhad, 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 trobhad! Thigeadh a' bhò. Thigeadh a' bhò. Bha bò anns a h-uile taigh. Agus an uair sin, an loch, aig diofar amannan dhen bhliadhna bhiodh feur math air an loch ann a-sin. Aig amannan eile dhen bhliadhna, gu math cunnartach. A-mach, 's an uair sin a' dol a-mach chun a' mhòintich cuideachd an sin, tha na pàircean an sin. Chì thu pàirc an t-Sràid Ìosal an sin glè mhath, an sin. 'S ann an 1960 a chaidh, timcheall air an sin, a chaidh na craobhan sin a chur sa chiad àite. 'S ann. Agus tha cuimhn' agam, bha mi cuideachd gan cur. Tha cuimhn' agam nuair a thachair e, ach bha mi ro òg. Tha cuimhn' agam, 1960, dè bha thu, trì? Co-dhiù, tha cuimhn' agam Ìomhar a' Bhounce a bhith ann an sin agus bha am bodach a bha seo, cha chreid mi nach e Aonghas nan Cearc a bh' ann. Co-dhiù, bha e ann a-sin, a' bruidhinn mu dheidhinn cho fada 's gus am fàsadh iad. Thuirt am bodach, thuirt e, "I wouldn't be worrying about that if I were you." 'S thuirt, "I think my chances are better than yours." Ò, cha tuirt! Sàtan! Ach seall air an sin, bhàsaich na craobhan sin. An doca ann an sin, sin far an robh an fhaing a bha siud. Agus an sin, seo na craobhan a chaidh a thogail. 'S e sgeama a bha sin a chaidh a thogail, ò, 25 bliadhna, chì thu mar a dh'fhàs na craobhan a-muigh air a' mhòintich an sin. 'S bha daoine a' cur sìos orra 's nach fhàsadh iad, seall. Tha iad a' fàs, tha. 'S a-nis, nach eil tobhta, nach eil àite iongantach a-muigh an seo cuideachd, càrn? Tha. 'S ann a tha e shuas an taobh seo. Barpa. Agus chan e càrn a bh' ann, ach 's ann àite far am biodh iad a' tiodhlacadh dhaoine, bho Linn an Iarainn no cho fada air ais ri sin. Tha e gu math aosta. Tha e shuas air mòinteach Ghearraidh Ghuirm, eadar sin agus mòinteach Àrd Thung. Uill, 's e seo an rud a dh'fheumas sinn cuimhneachadh cuideachd. Tha sinn an seo 's tha dà shràid ann an Gearraidh Ghuirm cuideachd, mar a th' ann an Col Uarach. Tha e cho furasta fhaicinn à seo, an t-sràid ìosal 's an t-sràid àrd. Tha dà shràid an seo. An tè seo a' dol a-mach chun a' mhòintich 's an tè eile a' dol a-steach chun a' chladaich. Tha. Agus a' ceangal suas ris an rathad gu Àrd Thung. Tha, agus tha cuimhn' agamsa nuair nach robh an ceangal sin cho làidir 's a tha e an-diugh, an rathad sin. Cha robh, cha robh. Cha robh. Dh'aithnichinn fhìn comhairle 's bha e mar mheadhan, comhairliche, 's bha e mar mheadhan air an rathad sin a bhith, an rathad sin gu rathad dùbailte. Agus a bheil mi a' bruidhinn ris a' chomhairliche sin? Uill, gus am faigh mi sgàthan. Ach a bheil cuimhn'? Thèid sinn a-nall an sin, 's dòcha, airson crìoch a chur air an turas ghoirid a tha seo an-dràsta. Taigh No Boots. Ò, tha, tha. Taigh Iain 'ain Dhòmhnaill. Sin aig ceann an rathaid. Sin an taigh bho dheireadh a bh' ann, nach e? 'S e, 's e, sin an taigh mu dheireadh a bh' ann. Agus bhiodh sinn a' dol chun a' chreagaich an uair sin. Dheidheadh sinn gu bonn Lot No Boots ann a-sin, agus sin Na Sgeirean Beaga. Agus Hùbridh. Ò, 's ann a bha Hùbridh thall an Àrd Thung. Ò, an ann? Agus bha Slìbridh thall ann am Vatisker. 'S cha d'fhuair mi a-mach a-riamh dè bha Slìbridh agus Hùbridh a' ciallachadh. Bhiodh e math sin fhaighinn. Dh'fhaighnich mi dha daoine gu math fiosraichte 's cha robh fhios aca nas motha. An Àrd Thung, 's ann a dh'Àrd Thung a bhiodh sinn a' dol. Bha Hùbridh ann, bha Na Sgeirean Beaga ann, a rèir an tìde mhara, bha Hùbridh ann, 's bha An Leum ann. 'S Cleth Loch. Dè bha sin? Cleth Loch, sin àite eile thall air na creagan sin, ann a' shin, faisg air Gearraidh Ghuirm. As bith dè tha sin a' ciallachadh, chan eil fhios a'm. Uill, feumaidh sinn seo a ràdh. Chan eil seo ach cuairt bheag againne timcheall Col Uarach, a' comharrachadh gu bheil 100 bliadhna bho chaidh Col Uarach a chlàradh mar bhaile oifigeil. Bidh daoine a' coimhead air seo 's dòcha 's bidh iad, carson nach tuirt iad siud? Tha cothrom aca, tha an Comann Eachdraidh ann, agus tha sinne ro thoilichte gun cluinn sinn an tuilleadh fiosrachaidh mu gin sam bith de na rudan a thuirt sinn a cheartachadh, no feadhainn nach tuirt sinn fiosrachadh orra. Tha, agus daoine nas sine na sinne cuideachd, bidh barrachd fiosrachaidh acasan. Ma tha sin ann. Ma tha sin ann. Mas fàillig sinn, nach tèid sinn sìos gun an rathad eile, ma-thà, 's chì sinn à sin, 's dòcha, a' chrìoch cuideachd ri Àrd Thung. Glè mhath. Chaidh sinn air ais gu Rathad an Rìgh, an uair sin thionndaidh sinn a-steach ann an seo, 's tha sinn aig deireadh Ghearraidh Ghuirm ann an seo. Taigh Iain 'ain Dhòmhnaill, Taigh No Boots mar a bh' ann uaireigin, ach an-diugh an taigh far a bheil an comhairliche, Dòmhnall Crichton, a' fuireach. Cha b' e bràthair an tàillear a bh' ann? An e? Cha chreid mi nach e. Cò an tàillear? Tàillear a bha... A' fuireach... Ò, an tàillear a bha shìos againn fhìn. Ò, dh'fhaodadh e a bhith, dh'fhaodadh e a bhith. Cha chreid mise nach e. 'S e MacLean a bh' air an tàillear, nach e? 'S e. Tha thu air ceist a thogail an sin. Siud aon dhe na ceistean dhuibhse. Ach tha Margaret cinnteach, ach chan eil math dhuinn... Ò, dh'fhaodainn a bhith ceàrr. Ach bha mi a' smaoineachadh gun robh càirdeas air choireigin... Seall, a Mhargaret, an sealladh. Nach eil sin dìreach àlainn. Tha sin dìreach àlainn. Tha Sgìre a' Bhac cha mhòr gu lèir agad an sin. Tha. Col, Ceann a-Staigh. 'S chì thu cidhe Bhrèibhig ann a shin, tha. 'S an eaglais ann a shin 's an sgoil. Ò, tha sealladh brèagha an sin. Ach 's dòcha gum bi e gu math fiadhaich uaireannan ma bhios stoirm ann. Ach sin, 'S e rud tha inntinneach mu dheidhinn Gearraidh Ghuirm an-diugh, chan e a-mhàin gu bheil na taighean ann a bhuineadh dha na daoine a bha ann bho thùs. Bha Taigh a' Bhog ann 's bha Taigh Mhurchaidh Bodaich, chan e a-mhàin gu bheil e ann, sin, bha taigh... Ò, bha, bha. Bodaich, 's na daoine sin agus mar sin. Ach a-nis, cuideachd, tha sràid eile an seo air a bhith air a thogail air talamh ionaltraidh a' bhaile. Tha deugachadh thaighean an seo a-nis. Thug am baile cothrom do dhaoine òga às an sgìre taighean a thogail an seo, agus tha sràid ùr, cha mhòr baile ùr an sin. Tha sin fhèin math. Ò, tha sin math. Ach seo a' chrìoch an seo shìos, shìos an sin, eadar Àrd Thung agus Col Uarach. 'S e, sin a' chrìoch, crìoch a' bhaile. Ach tha crìoch eile shuas pìos eadar seo agus Àrd Thung. Tha, agus tha sin inntinneach. Rud a tha inntinneach mu dheidhinn gu bheil daoine a' faicinn àite iomchaidh, mar a bha seo, son taighean a thogail, tha a-nise dà thaigh ùr air a thogail. Mi a' faicinn sin. Agus far a bheil an t-ionad a-nise, far a bheil iad a' toirt cùram do dhaoine aig a bheil trioblaid na dibhe agus drugaichean 's rudan dhen t-seòrsa sin, no a tha a' faighinn seachad air. Sin far an robh cuideachd... Cò an taigh a bha sin? Taigh Tom Currie. 'S e, agus roimhe sin? Roimhe sin, Seòras Ailig John. Philip Ailidh, nach robh? Ò, an robh? Bha Philip Ailidh ann cuideachd. Ò, chan eil cuimhne a'm. Bha Ìomhar a' Bhounce a' fuireach anns an taigh tarsainn bhon a' gharaids. Ò, bha. 47, tha cuimhne agam air Ìomhar an sin. Ach 's e Taigh Tom Currie a bh' againn air. 'S e, Taigh Tom Currie a bh' againn. Chan eil sgeul air sin an-diugh, tha rudan nas fheàrr ann. 'S dòcha, dìreach son aon sealladh beag a-rèiste, aig deireadh ar cuairt an seo, dh'fhaodadh sinn gu leòr a ràdh mu dheidhinn an fheadhainn a bha a' fuireach an seo cuideachd. Tha cuimhne agam air Fuda 's... Às an Rubha a bha Fuda, pòsta aig nighean a' Bhog, 's bha Calum Chailein 's... Muinntir Sheòrais Fhionnlaigh. Muinntir Sheòrais Fhionnlaigh, gu dearbh. Bhithinn a' dol an sin, bha Dorothy Sheòrais Fhionnlaigh na mo chlas san sgoil. Taigh Mhurchaidh a' Chargain. Nis, ma tha sinn a' dol tron an seo, tha sinn air cuideigin fhàgail às, faodaidh sibh fhèin na beàrnan a lìonadh an-àirde. Ach, mar a bha mi ag ràdh, cha robh sinne cho eòlach air a' phàirt seo de Chol Uarach idir, ann an dòigh, ann an... Bha iadsan dhaibh pèin, bha sinne dhuinn fhìn, ach mar a bha mi ag ràdh, triop sa bhliadhna, nuair a bhiodh coinneamh baile ann, tha cuimhne agam, a' chiad choinneamh baile air a bheil cuimhne agamsa, an taigh Choinnich Tomaisean a bha i. Ò, an ann? Agus sinne ag èisteachd aig an uinneig. 'S, ò, bha trod uabhasach a' dol air adhart. 'S an uair sin, nuair a sguir an taigh, no nuair a chaidh a leagail, bha iad an uair sin ga chumail ann am bàthach Choinnich Tomaisean. Ò, bhitheadh, bhitheadh. Ach bhithinn-sa a' tighinn a-nuas an seo, cha b' ann dìreach nuair a bhithinn a' tighinn a-nuas gu Dorothy Sheòrais Fhionnlaigh, ach Chan eil. Chan eil ainm air fhathast? Chan eil. Sràid Choinnich. Boom, boom! No an toir sinn Margaret's Close air? Cha toir sibh Margaret's càil idir air. Ach tha thu a' faighinn, nach eil thu a' faighinn brod an t-sealladh à seo? Tha. De Chol Uarach agus, cha mhòr Agus Col gu lèir. Cha mhòr Col Uarach gu lèir, ach dìreach an tràigh 's an t-sràid eile ann an Gearraidh Ghuirm, an sin. Agus bha rabhd agad an siud, nach robh? Bha, agus chan eil agam ach rud beag dheth. Bha mo mhàthair, bhiodh i ga ràdh an-dràst' 's a-rithist. Col Uarach beag àlainn le dà shràid is bùth. Sin uireas a th' agam dheth. An t-sràid àrd, an t-sràid ìosal 's bùth a' Pheel. Bùth a' Pheel, tha mi creids' gur e. 'S e. Annasach cuideachd, tha, dh'ainmich thu do mhàthair ann an siud, agus thug sin na mo chuimhne cuideachd, cha robh bùth ann ri mo linn-sa. Bha sinne an urra ri bhanaichean. Bha, bhiodh bhanaichean a' tighinn. Seo, Diluain bha bhan Lipton. Bhan a' Chreagain. Disathairne, bhan a' Chreagain. Agus bha Calum a' Chreagain, chan eil fhios a'm cò bh' ann an Calum, ach Calum a' Chreagain co-dhiù, bha e rudeigin greannach. Agus, cuimhn' agad nuair nach robh rathad ceart againne, cha tigeadh e a-mach idir an t-sràid ìosal? Dh'fheumadh sinne a dhol a-steach gu Taigh Phòisean a dh'fhaighinn na lofaichean. Agus chan eil fhios a'm a bheil cuimhn' agad, bhiodh lofa-chùil ann. Ò, bha i math. Lofa-chùil, agus bha i sin rud beag na bu shaor, sgillinn no dhà. Ach 's e rud, bha i blàth. Bhiodh dàrna leth an lof' agamsa air a slaodadh a-mach mus ruigeadh mi dhachaigh. Bha mi an aon rud. Bha mi an aon rud. Bhan Aonghais a' Bhìlich, Dimàirt. Agus an uair sin nach do ghabh do mhàthair fhèin a-null sin airson greiseag. Ghabh, ghabh, 's bhiodh iad a' dol timcheall an sgìre. Diciadain, bhan Dougie. Bhan Dougie. Diardaoin, bhan Bular, bhan Cheinidh Bular. Dihaoine, an Co-op le Fringo, le Fringo. Agus Disathairne, às dèidh dha Angaidh Òg, le bhan Cheinidh Bular, run Tholstaidh a dhèanamh, bhiodh e a' tighinn gu taigh a mhàthar-chèile, banntrach Ailig an t-Siaraich, agus gheibheadh sinne, ma bha càil a dhìth oirnn, an sin an uair sin. Agus an uair sin bhan an Rubha. Ò, bha sin às dèidh sin. Bha sin às dèidh sin. Tha cuimhne a'm an uair sin, bhiodh i a' tighinn oidhche Dhiardaoin, aig àm Top of the Pops. Sure. Agus bha television, a' chiad television a bh' air an t-sràid àrd co-dhiù, 's ann aig Seumas Rancain a bha e. Agus leigeadh Seumas leinn a dhol a dh'fhaicinn Top of the Pops agus Man from Uncle. Uill. A h-uile h-oidhche Dhiardaoin, agus bhiodh sinn a' faighinn Wine Gums aig bhan an Rubha 's bhiodh sinn a' suidhe an Taigh Rancain. Agus bha a' chailleach, bha i aosta an uair sin, agus bha aodach seann-fhasanta oirre, aodach dubh, sgiorta mhòr fhada, agus bhiodh currac oirre. Agus bha i na suidhe ann an sèithear mhòr, mhòr a' coimhead Top of the Pops agus Man from Uncle, agus Steptoe and Son, agus bhiodh i a' samhlachadh Steptoe ri fear a bha a' fuireach shìos ann an Col, bho chionn fhada, Ùisdean Beag. Tha, sin an cuimhn' a th' agamsa air na bhanaichean a tha sin. Uill, dh'ainmich thu an telly an sin. Bhithinn-sa a' dol a dh'fhaicinn Man from Uncle an Taigh a' Chuilithean. Bha telly aige-san. Ach cuideachd, bhiodh sinn a' dol a dh'fhaicinn Z-Cars ann am bedroom an Tittan. Bha e mar gum biodh tu ga fhaicinn tro shneachd. Ò, bha. Ach sin mar a bha sinne, cha robh bùth againn idir, cha robh càil a dhìth oirnn. 'S ann às dèidh sin an uair sin a thòisich daoine mar Uilleam Ailig a' tighinn leis an fheòil cuideachd. Agus bha Aonghas a' Laundry, bha bhan aige a bhiodh tighinn timcheall cuideachd. Bha a' bhùth dhearg aca son greiseag. Bha. Ach bha sinne a' faighinn rudan eile. Bha feòil againn fhìn. Bha. Agus bhiodh sinn a' faighinn gu leòr iasg cuideachd. Bha sinn ag ithe tòrr iasg tron t-seachdain. Agus Là na Sàbaid bhiodh feòil agad agus soup agus tapioca agus custard, 's rudan mar sin. Uill, anns an taigh againne co-dhiù. Chan eil fhios a'm ciamar a bha sibhse. Och. Bha sibhse air an t-sràid àrd, of course. Bha, bha. Ach a bheil cuimhne agad cuideachd, a-rithist, cha bhiodh e ceadaichte leis an lagh an-diugh, nuair a bhiodh iad a' marbhadh caoraich? Bhiodh iad fhèin a' marbhadh nan caoraich 's bhiodh iad air an crochadh ac' anns na bàthaichean agus bhiodh iad ann an sin. Mar sin bha thu a' tuigse gu math luath dè bh' ann. Cuimhne a'm, bha aon sheann chaora againn, 's e Daoilidh a bh' againn oirre. Ò, bha ainm agaibh oirr'! Bha ainm againn oirre. Agus nach do mharbh iad Daoilidh. Ò, bha sin duilich 's i air a h-ainmeachadh. Agus chan ithinn 's an fheòil. Chan ithinn na chops idir. No, chan ithinn na chops idir aig Daoilidh. Ach sin, nuair a thòisicheas tu bruidhinn air na rudan sin, tha ceud rud eile ann a dh'fhaodadh sinn a ràdh mu dheidhinn cuimhneachain a th' againne, agus tha mi creids', feadhainn nas sine na sinn agus feadhainn nas òige na sinn air Col Uarach. Agus mas e, a-rithist, agus gu bheil stòiridhean mar sin agaibh, bhiodh sinne uabhasach toilichte an cluinntinn. Bhitheadh gu dearbh. Cha robh sinne a' toirt a' chreids' gur e eachdraidh mhòr a bha seo ann, ach dìreach an sgeulachd againn fhìn. Dìreach. Sin e, na cuimhneachain againn fhìn air a' bhaile bheag àlainn againn fhìn. Sin e. Agus abair latha àlainn airson a bhith ga choimhead. Sin e. Uill, gu dearbha, às an seo fhèin an-dràsta. Ò, fhad 's a bhios sinn a' cumail oirnn, 's fheàrr dhuinn dìreach a ràdh, taing dhuibh airson a bhith a' coimhead ri seo. Cumaibh oirbh a' coimhead ris na videos a tha sinn a' dèanamh airson Comann Eachdraidh Sgìre a' Bhac. Tha sinn ga dhèanamh an-diugh mar phàirt de ar beatha. Latheigin bidh e mar phàirt de dh'eachdraidh na sgìre cuideachd.